ǃGâi tsēs, īxa tsēs, ǁkhoaxa tsēs sadi. Elo koirang aikin, arsu siti khemi. Tsî ǁnâi re ge aibe tlap oni kani kan tlap. Kwa tlap baka dai baka ai kole. ǁNā mai ǂkhani da hō, mā si ra ge tsî. Xawe ǁnā-i ǁnāba mai tsî sadi no basige ǀgôan ngani beha. ǃGaoǃgao kais tsîn wako fekesi joko ngahlan nî ai mā si ra vertoon ais ai, vertoon ǁkhāti, vertoon ais ga xa si ge ais xasa. ǁNādi xa si ge ǁnā-i go ro ǃhoa. ǁNāba xu si nî ǀgôana ǃûi. Sisi nî bili beker je ge. Se o nētsē, nētsē da ge sase di tama hân ǀgôan, nē sada ngokui da baka ǁkhāti ī ǃkhais. Nē sada di ǁnuri, sase di ǁnuri ǀgôan tamas ka i o aokhoe ǀgôan. ǀNî ǃnāna si ra sî ǀhōsan di ǀgôan tsîna ū ǃgâsao, tsî tamas ka i o sase di hoa ǃgâ ǀgôan. Î, ǀgôan hîa si ra kaikain, ǀgôan hîa sase di ǃereams ǃnâ ga hân, sase di oms ǃnâ ga, tsî sase di daks ǃnâ ga sase ǀkha hâ ǀgôan. Î, ǁnān xa se ge nētsē ra ǃhoa. O ǃgaoǃgaoba si nî ǁguiba si ka i o, tsî si nî hoa ǀgôana ǀguiǀguibe ǁguiba si ka i o, o i ge kaise a ǃgomse nî si ǁari aitsē mâti mā hâ. ǀGôa-i ge ǀgôa-e. ǁNāde ge re mî khemi, ǀgôa-e tsa sora tits mî tama, ǀgôa-e tsa ǃgom ǁnâ tits mî tama, ǀgôa-e tsa ǂhumi ǁnâ tits mî tama hâ, xawe tsa ǀgôa-e ǁnā ǃgâisa mā, ǀgôa-e nēse īsa. ǀGôa-e tsa ǁnā ǃgâisa mā, tsî tsa ǀgôa-e ǁnā ǀgôa tsa. Hana ti ǀguis ti kong, ti ǀguis ti kobe se ī, ǁnās ge sats nu hâ nē ǀgôa-i ǀgausa. ǁNāri ge re mî khemi, ǁnā-i nēsi ǂan aibe ǀguis ti ǁnāba ngai ba ti self roi ǀkha, mā-am se nî ǀgôan di ǂhâsa, mā-am se nî ǀgôan di ǃomsensa, ǁnās ge ǀgôa-e ra mā tsoatsoa i ga, ǃgom tsoatsoa i ga, o ra ǀgôa-e mut wer kom ǀgausa. Ui ti xūn ǂan ǀkhara re ge ra, ǃkhōǃkhō re ge ra, ǃkhōǃkhō re ge ra, ti sadi, ǃkhōǃkhō re ge ra. O ta ra mîs ge, he, kai ge ǀgôan tamas ka i o hoa ǃgâ ǀgôan, ǀgôan da sa oms ǃnâ ga hâ. Tsî sas ta ǀnî ǃnāna si ra sasa its maka ū ǃgâ ǀgôan, sa si ra ǀnî ǃnāna tom ǃgâ ū i ǀgôa-i. On ge ǁnā ǀgôana ti sase sa ǃereams ǃnâ ga hâ. Tsîn ge ǀgôan nē tsîna sa ǀgôan ǀkha ǀguitikōse, hoana ǀguitikō ǃgaoǃgaogu ǃnâ ga nî hâse ī. Î. Nē ǀgôan nî sī tai di tsî na wi tai di ǀgôa kai ǀkha i. Î, sase nî ǃgaoǃgaoga ǁgui, sase nî ǁgaraga ǁgui, tsî gu nē ǁgaraga ǀnî ǀgôan de ba ra sī o si ǀkhara tidese īsa. Paulub ga nē naweeksa jartsa ǀnapu, ob tī Koosa ǃgoaxa Frida si, ǃgoaxa naweek ge Koosa nî jartsa ǀnapuse ī. Joanas ga ǁā, o si Mariasa anjong sarana. Tais ga nētsē pere am, skolpere, ob tī axaba ǁā edo ǀnî ǀgôan di ra kaikai axagu i ge kaise handa. Tsî i ǀkharase ngame khoegu i ǁnāga. Si nî axagu tsîna ǁā ū oms ǃnâ. Tsî se go tlan ǃnâ si mâpa ǀgôa si horo na ǁkhāǁkhā ǃgâisa. Tsî se nî ǀgôan volgens roostersa kaikai. Tsî nî dai hoa-i ǁî-i di se ī xūna ūhâ. Tsî nî dai hoa-i ǂan ǁî-i di ǃkhais mâpa hâsa. Tsî se nî ǀgôan nēna ǀgui ǁgaragu ǃnâ ga kaikai. Tsî se nî ǀgôan nēna ǀgui ǃgaoǃgaoga ǁguiba. Sa ǀgôan tama hân ge, xawen ge nē ǀgôana outomaties sa ǁgara go khâi. He, sa ǀgôan ta sa ǁkhā go khâi. Ge mîn ge nē ǀgôana sa ǁgara go khâi. O se ta ǀgôana ti oms ǃnâ gas ta hâ, ǁnā ta ra ǁama si ǂûs, ǃanusis ta hâ, ǁnā ta ra ǁamaba si saran, so sîsens ti, tî sîsen tama hâ. Tî sîsen tama hâ, tsî di pong ti dī, tsî se nē ǀgôa-i ǁnāti dī, tsî se nē ǀgôa-i ta ǁnāti dī, xawe se ga hoa ǀgôana ǀguiti ǀgaub, ǃkhōǂhumi si ǀguiti ī ǁgaragu ǃnâ ga kaikai, o si sase tsîna sî ǁari aitsē ǁnā xa skuldgevoelens hō tidese. Si sase tsîna ǁari aitsē ta i xa si ǂâi tide si, si nî ǁnā-i si ra ǀkhunuba sase, ǁnā nî sa si kameba se, ti oms ǃnâ ga i ge ǀgôa-i a ǀgôa, si hoa ǀgôan ge ǀgui ǁgaragu ǃnâ ga hâ. He, nē amarob tsî bederf di tain mā si sasa go. Mâtis ga i khoes axase a ǁnāba ngumisen ǃgâisa. Î da na ū ǀgôa-i. Os ǁnā xa se khoega tsungu ingai ba tidese ī. Tsî nē khoedi hoa wai ǁnās ga, tsî wai ǁnās ga, o ǁnā khoedi hoa sa omsa hu hâ ū. Finish, finito. ǀGôa-i nē nî sa reëlsgu ǃnâ ga hâ ti mās ge sa oms tawa, sa oms ǃnâ. He. Tsî di nēse ī xūna nî dī. Kaut mās ge tsî nî ǀgôa-i nē ge se ge ǀgôa-i nē nî skivvy. Skivvy ge nî ǀgôa-i. ǀGôa-i nē ǂans ge ǀgôa-i a ǀgôa ǃkhaisa. Nētsē mā-am i hâ ti, ǁnā kuriga ūhâ ti, ǁnā ǀgôasis ǃnâ ga hâ ti, ǀgôasis ǃnâ hâ ǃkhaisa nî nē ǀgôa-i sa xa ǁnâuse ī. Sa xa tau vaise ī. Se cwinga ba cwati ǁnâu. Aku ǁgaraga ǁgui, nēs ǀgam khoeb di ǀgôan ǁnāna ta xawe dī. Sister, ǁari aitsēs gas no khui ge. Hup nē khoe maiba hâ, khoeba hâ taoba si no khui ge. Mâtis ti sin hâse ī nē khoe tis no khui ge. Mâti nî sî ǁari aitsē se ge Eloba sada di ûigu ǃnâ. ǀGui ǀgau i hâ sadi. ǀGui ǀgau i tîb ge ǃKhūba nē. Î ta tau ǀkha da xūn ge, ǃanusis ge nî hâ, tsî ǁnāti ge re mî khemi, ās ge tide, sis ge nî ǀhoro tide, sî ǂgae, ǁnān ge Elo kaba tama xūna, mâtis ta nē khoe ǀkha hâ, sa ǃgaoba mâti nî kawai, he. Mâtis ta sasa nē ǀgôa-i di tain ǁnā khoe ǃgâsen, ǀnami hîa sa nē khoe mā-i, nē khoe di tanixasib nēs ǀûbaba hâ nē go, of tanixasib nē khoes ǀûbaba hâba, ǁnāb ge ǃKhūb ta ainsata ǀgausa, ǁnāb ge tsē go rebe ainsate. Se ǁnā ûib ǃnâ. Asi ǃKhū go ro re ǃkhōbasen, î si ǃKhūbi ǁnā tsēba, ǁnān Eloba ǁnā hau hai ǃnâba. Îs ta maar regte ngan hâ ǃgâisa. Îs Eloba ǂan i mîba da. Tsî mîba si mâ regten mâpa a ǂhanu regten, masen haima ba, mās ge nî ǀgôa-i tî ge, îs ǀkha ta ra, îs ǀgore. ǁNā le ge toa ba si ǃKhūb di ǀkhomi tsî ǃKhūb di ǀnami xa nxansi sasi ǀkha sa nxo si hōsen ti mâise. Hoaga tsēs, īxa tsēs. Tata, bye bye.